Zawlnei Amos a pat in Pathian thu ngaithai tiu. Amos bung 4 chang 12. Ziaziakchun, aw Israel, la chung ah zia hi bawl ding ka hi ziakin, aw Israel, la Pathian tuak dingin kisa zo ta'n. Pathian in a thu thiangtho i simdawteu chan chiat ua dingin thak in ei malzawl piak hen la. Prepare to meet thy God ti hi. La Pathian tuak dingin kisa zo ta'n. Tuni hun ah hin khawvel pumpi gingtute haw zosia hi, eihaw le i vek ua Pathian, i Pathian uh tuak ding ah i kisak zaw hi thukhawk tak, thupoimaw tak ahi ti hi a masa'n i hetsau himaleh a thak in i vak het ding un ka doi a. Zia khawvel i khualzinna gam ua hin kisingsakna, preparation, kisaklawkna hi tamtak kisaklawkna ding hun a um a. Lekha simna in le pawl 10, 12, BA, MA pass itna ding ah chun kum 10 val lekha hung zil a ngai a, thiam zil a ngai a. Kum khat i family tawh bu i nêkkhop ding, lo tho ding i hi chun, zing leh nitâk ah gua leh dai kai hen lang, nisa sa hile himaleh, khawsa ul pawt in gim tak ah na i sêm a, tha bangzat, ni bangzat hem kha gim leh chawl tak in lo na i sêm ding ahi. Zia gual ah chun i kisingsak lo ahi chun kum khat nêk ding kha i inkuante tawh i nêkkhop ding uh bu kinei lo ding ahi. Gamleng mi, sakâp sakhi, sakâp mite haw le gamnuai ah, Zogam ah, gamnuai gamdai ah, ling le khau kawl lak ah genthei tak mai in sûn leh zan in ti khan gamgik in launate, genthei haksatnate, gilkial dangchâknate hemil in gim leh chawl tak in sa a kâp a ngai ahi. Zia gual ah gim leh chawl, haksat genthei thuak ngap cha lo ahi chun, gam sa me kha a me lo ding ahi. Chun kumtuang hinna, kumtuang van khawpi hi i thiltup uh gingtute kinepna ahi. Zia tak chu Pathian khawpi ahi, Pathian a neitu ahi. Zia a neitu Pathian tawh i kituakna ding ah chun, zia khawvel i dam sung hun chawmcha khat, kum 70, kum 80 Bible in ei tep piak a. Zia masang ah chun le i thi thei a, kum 80, kum 90 le i dam thei a. Himaleh, i khualzin kum chu sawt lo chawmcha khat ahi. Zia i dam sung hun chawmcha khat hi Pathian in ama tuak ding ah i kisingsak ding un Lalpa'n ei doi a. Chun tuni hun ah ka suapi u leh naute haw le Manipur state pawlam in, state chuam chuam in, thiamzilna lam ate, ahiloleh business ate, ahiloleh nasepna zat chuam chuam ate haw in, purpose chuam chuam in, tha bangzat, kum bangzat a hemte haw la va zindok u. Pandemic, coronavirus i ti, khawvel pumpi natna, zia virus ziak a hin India government in mani state lam chiat ah kile theina phat a hung piak dungzui in, nang u le hung kile la hi ua. Government leh doctor-te thupiak dungzui ah, nang bitna ding leh i insung mite bitna ding leh i u i nau, i gam mite bitna ding ah zia gual ah quarantine ah um hi thil nuam tak chu ahi khel lo mai thei hi. Himaleh Pathian zal ah, chung ah thuneite thupiak dungzui ah, Pathian thumang i hina etsakna in, zia tak lai tak ah hin haksa tak in ni bangzat hem la chawl tau a, ni bangzat hem la nei nalai u. Chun Pathian zal ah zia gual ah tuni ta un tiang ah Pathian thute haw va holimkhawm ah, nang u le la umna mun ute pauchap ah Pathian be zing thei ah, ho zing thei umte haw hi vangphat um ma ma mai hin. Chun gam dang ah, state dang ah la chiana ziak uh hi, nang leh la insung mite khawsak theina ding, educationally ah, ahiloleh financially ah, malzawlna, lawtinna, malsawmna, bem khat, tunung ah i insung leh i mimal â ding ah vangphatna ahi thei khâk leh ti kisingsakna, prepare ti mai hi ti. Zilna hi lang sepna hi hen lang bang hi ziang ta le, kisingsakna ziak ah, a ziak um ah kalsuan la hi va maw. Ahin, tuni ta hun a hin khawvel gam ah kisingsakna hi tamtak gen ding a um a, i hun hi limited ahi ziakin i doi gual in kigen man pua'n tin. Achun, zi nei ding le, pasal nei ding le, hoi tak ah kisingsak lawk masak a ngai hi. Nungak i helte, pawsal lawmpa i nei i kingaipite kha, i kilungsiatpite kha, kichêng di hile hinle advance ah, ni bangzat hem, tha bangzat, kum bangzat hem bang kha, amau haw tawh kimêl het ta, kilungsiat ta, kiholim zing ahi. Ahinla, kichên ding nikhua marriage day a hung tun ni chun, mo thak bang chu i musa himaleh mi tamtak in ki en nuam ahi. Ahiloleh a kichêng dingte le nasa tak ah ki prepare ngai hi maw. Ahinla tuni i thupiu chu Pathian thucha chu bang hem tileh, Pathian bangtik lai le i mu khâk ngailo. Mani naked eye, i mit ngei ah i mu khâk lo Pathian kituakpi ding hi ziak ah chun nasa deu ah kisingsak a ngai hi. I pu Mosi hi Bible ah mihing chate lak lak ah Mosi khêl ah Pathian mi um khel lo mai thei ahi. Zawlnei lak lak ah lopi pen, a thupi pen, Mosi ti ti example in. I pu Mosi chu direct ah Pathian tawh, nang le kei i kiho gual hi Pathian tawh kiho. Sinai tâng ah khan ni 40 leh zan 40 lam Pathian tawh a kipawl u, Genesis a pat Deuteronomy chan, lekhabu panga, Thuthunglui bu pangate hi Pathian in Mosi kiang ah direct ah a gen a, ama'n i pu Mosi in record a bawl ahi. Ahileh ka gen nop chu bang hem tileh, Pathian in face to face ah a kihopi Mosi ahi. Himaleh, a mit tak in chu Pathian mai, nang leh kei i kimutua gual hin a kimutua kha pua a. Aw in, a tângpi in a kiho, i kiholim gual ahin a kiho u. Khatvei vang chu i pu Mosi in, Lalpa, la mêl mu ka nuam hi, ei kimusak in, a ti ta. Pathian in le a phal a, ahinla, kawl tâng kikêk kâl ah hin a dinsak a. Zia hi hung chia pêl ing ka tin, ka tukkhuk mun la tin ka mai vang, ka mêl vang mu pua'n la, a ti. A ziak chu Pathian in, kuama ka mêl mu ah, kuama suakcha umlo, hing leh dam umlo ahi, a ti. A tukkhuk a mu, a thi ta vang a maw. I pu Mosi, Pathian tawh kiho zing, Pathian mi, thagau mi, mithiangtho, mi kingaitawm. Ama bawn Pathian tukkhuk, a tukkhuk lam, a nung lam a mu leh le thi vang ahi chu. A ziak chu Pathian kha thiangtho. Pathian nature kha thiangthona dim ahi ziak kha, eu mihing chate thanhuaina, gitlona, khawvel ah chun Khristian gingtute le piangthak maleh hinle, kuama ki perfect nailo hi, nisin a gitlo bawl zing theina lai hi, gitlona tawh khawsa zingna lai, khawsa khawmna lai ihi. Ziak ah chun, i pu Mosi hi Pathian tawh a kimu zaw chun, a kum suk a Israel mite kikulna kem ah chun a chia ahile, Israel mipite chun Mosi mêl a mu ah chun a vâk ta. Pathian tawh a kiho sawt bêk ziak ah chun, Mosi, a suak Mosi mêl chule a vâk hial tai chu. A en ngam ta pua a, mai khu, a khu tau ahi. Zia i gen nop chu bang hem tile, Pathian suak ginum tak Mosi in bawn, Pathian mêl mu theilo. Mosi ziang le Pathian tawh kiho sawt ziak ah indirectly a le Israel chate'n Mosi mêl mu ngamlo ahiu chun, tuni hun ah hin nang leh kei mihingte'n i gitlona, i sualna, i thanhuaina, i gukchâkna, i zuautheina, i lepchiana, i phatlona, i ngaituana phalo leh gilo zosia kha Pathian kiang ah i kisurrender ah, i pian thak lo ah, i kisiam thak lo ahi chun, Khrista thisan a sil thiang i hilo ahi chun, Pathian mêl kimu ngamlo ding ahi. Ut le hin, da le hin, tuni hin Pathian i kituakpi ngei ngei diu ahi. Tuni hun ah hin, i noplo leh Bible le i sim da thei a, biakin le i kai da thei a, insung maichâm le i siam da thei a, i pauchap da thei ahi. Ama bo chu i noplo leh Pathian kimupi lo ding, kituakpi lo ding ti chu a um theilo ahi. Maw, mi zosia'n nuam le hin da le hin a têk a khang numei pawsal in i thi hun hun ah chun Pathian i kituakpi ding ahi. Genesis bung 3-na chun mihingte i thi phat tak uh leh i taksa lei ah kisiam chu leivui ma ah kile kit ding ahi a ti. I thagau ahileh chu ei petu Pathian kiang ah kile kit ding ahi maw. Hichun Hebrai bung 9 châng 27-na chun mihing â ding ah chun khatvei thi guatsa ahi, zia zaw chuleh judgment, vaihawmna um ding ahi. Tuni hun ah hin coronavirus ti tâk lo in, tuma khan lockdown ahiloleh curfewte haw ziakin garite tai tua lo in, ei Churachandpur, Lamka to Imphal vêl bang hi gari tai lo in a la um a, chawmkhat a hung thaw ven a ahileh, gari a hung tai leh accident, gari accident um kit ngal. Tuni hun ah hin santen inle i thi thei a, khawsik fever inle i thi thei a, BP stroke inle i thi thei a, ahiloleh heart attack inle i thi thei a, gul in uichân le ei petlum thei, poisonous animal inle ei petlum thei, ahiloleh gari accident inle i thi thei, gâl inle, meichang inle i thi thei, bomb inle i thi thei, electric inle, tui inle, meisa inle i thi thei, ahiloleh thi theina tamtak um a, a last ah a tawp pen ah tulai tak coronavirus i tiu hinle i thi theina lai hi. Coronavirus ah kipat ah chun i suakcha ahi mai thei, ahiloleh natna thi theina dang dang haw chule i pumpêl ahi mai thei. Himaleh thina chu kipumpêl diak lo ding hi. Natna nei kei lo le hinle sapte'n natural death a tiu, têk thi inle thi tho tho ding hi maw. Mi zosia, khawvel ah hung piang mihing zosia chu rapture nikhua'n ei huam lo ahi chun i thi ngei ngei ding ahi. Ziaziakchun tunitâk ah jawlnei Amos mang ah Pathian in a gen chu, Pathian thucha tunitâk hun ah eiu â ding ah hung, Pathian thucha chu bang hem ti le, la Pathian tuak dingin kisa zo in, a thi dingin kisa zo in tina hi. Hichun suak khat hi a pupa a thi, suakpa a servant, a suakpa hi a kap ta. A pu, a master pa a thi ni chun a sûn ah a kap, a hâk in a kap ta. Ahileh mite chun, bang a ti la pu hi zia bang hi la sûn a hem? Bang a ti lungmuang lo la hem? La pu hi vangam kai ding ah la gingcha pua hem? ti'n dotna a siam u. Ama'n, suakpa'n a dawnhuna chun, ka pu hi khual gam ah chia phat leh nasa tak in a kisingsa sek a, prepare a bawl sek a. Sualam ah a chia lele, simlam ah a chia lele, gam chuam chuam ah a zin daw lele, nasa tak in a kisingsa masa sek a. Himaleh vankhawpi a chia ding hi a kisingsak lam ka he puai, prepare a nei lam ka he puai. Ziaziak ah chun vangam kai dingin ka gingcha puai, a ti daih tai. Unaute haw, tuni hun ah hin, eiu, i gam sung ua zia natna virus a hung um hi ti thu ka hung het in, khenkhat mi tam zawte chu biak inte haw le kikai thei talo in a um a. Kei umna ahileh chu, nitâk cheng in ka kikhawm tho u. Ahin, ka zi leh chate tawh insung maichâm ka siamnau chun ka chate naupang cha cha ahi. Amau kiang ka gen chu bang hem ti le, tuchung coronavirus khawvel pumpi natna hung hi, kei chung ah le hung tung thei, la nu chung ah le hung chu thei, nang u chung ah le hung chu thei, i leng ua chung ah le hung chu thei ahi. Ahin, hung chu ziang ta lele, a thi ding ah, a thi ding sa i kisak zaw ngai hi, ka ti ka insung maichâm siamna'n ka gen ahi. Unaute haw, tuni hun ah hin, prepare to meet thy God. La Pathian kituakpi dingin kisa zo in maw. Tuni hun ah hin, tu zan ah hin, Pathian a hung thei a, rapture nikhua le ahi thei a, i thi nikhua le ahi thei a. Zing hun khawvâk mu ding ka hi, thakit leh zia gual ah hin hinkhua mang ding ka hi, kuama'n i genlawk ngam lo, i genlawk theilo ding ahi. Hichun sapte'n life is uncertain. Mihing hinkhua hi kichiak lo, hetkhol lo, genthei lo ahi. Zing in bang hung tut diam ti kuama'n i genthei lo ahi. Ziak a chun i pu sawlchâk Paul in, Apostle Paul in, Second Corinth bung 6 châng 2-na chun, Ngai tia, tu hi hun kipak um chu ahi'n, ngai tia, tu hi hukdamna ni chu ahi. Tuni kiti hi Pathian in chance ei piak hi. Israel chate bep hilo ah tuni hun a le Pathian in mite hi, a mite hi warning a piak di phat leh, a tângpi'n Old Testament hun lai chun jawlneite mangcha in milim pathian a ho ua, idolatry, milim biakna a nei ua, numei pawsal thanhuaina, ahiloleh gitlona, gukchâk, thanhuaina, zat chuam chuam a nei phat tak ua leh Pathian in jawlneite, prophets te haw mangcha in warning, chit theisakna, thukhapna a pe sek a. Zia Amos bung 4 châng 12 hile Pathian in Amos mangcha in Israel chate warning a piak ahi. La Pathian tuak dingin kisa zo tau in a ti chu. Warning le hi, invitation chialna le hi. Zia gual ah tekhinna'n tuni hin Imphal in ka chia, ahiloleh signal light, a san, light san a hung vak phat ahile, i gari kikham sek, i he chiat ui maw. Ahileh traffic light san, signal a hung kipiak nung ah chun tai tei tei le hin chu accident i tuak mai ding ahi. Side dang ah kipat ah, lamlian dang ah kipat ah gari hung tai tei kha tawh kibawl tu intin i thi mai ding ahi. I thi lo leh le hospital i tung mai ding ahi. I liau ding ahi. Police te'n jail ah le ei khum mai thei ahi. Warning kipiak nung ah tai tei tei chu thina ahi, unaute haw. Tuni hun ah hin Pathian in warning, Christian zosia, Israel chate warning a la piak gual ma khan, tuni hin khawvel pumpi hi Pathian in warning signal, light san ei pe tai. Eu Manipur le tuma khan green zone ahi, tu'hin state dang ah umte haw hung pawtdaw tamtak ziakin a bîk tak ah Chennai lam ah kipat hungte haw, ei Churachandpur district sung ah hin positive tamna pen ahi ti chu mobile phone chawi chiat i hi va i he chiat tau ahi. Red zone a hung hi ta maw. Red zone um nung ah le khawksa lo in, nop tak in vâk hitin, deu lo, khawksak lo tak in um ta le hin, he chu positive tamtak kipunbe nalai mai ding ahi. Ziak ah chun tuni hun ah hin Pathian in warning ei piak chu bang hem ti le, numei pasal thanghuaite, gukchâk lâkchâk neite, zuau gen, dawi leh ai mangte, ahiloleh gitlona dang dang tualthate, Bible in tisa nasep a tite, thilphalo, vangam lût lo ding ah Bible in a khap warning a piakte haw zosia, zia haw chu bawl zing hitin, piangthak lo in, aw khawvel hi zia gual in natna um maleh le, ka khawk ka sa puai, biak in kai diak pua'ng ka, Pathian thu kigen ngaitha diak pua'ng ka, pauchap diak pua'ng ka, Pathian hawl diak pua'ng ka ti nalai tamtak, lungtâk tamtak ki um nalai hi. Ziate haw chu warning, Pathian in second chance pe talo mai thei a phat maw. Sau gen ta pua'ng ka, thuthung lui khat, example in i pu Noah chanchin chomcha va gen ka. I pu Noah khang ah chun le Pathian he phâk talo in, khang gilo tak a hung suak ta. I pu Noah leh a insung family member pagiatte ahiu le chu Pathian a heu a, Pathian a kichau a. Ziak ah chun i pu Noah kiang in Pathian in, Noah, kuang kituk in, khawvel pumpi mi zosia, hinna nei zosia, tui sâng ah, tui ah sumangthai ding ka hi, a ti. Kuang a kituk ta. Kum 100 vâl ving veng, a zi a chate a mote tawh kuang a tu a. A sak, kuang a siam zaw chun, gua chu van a pat in tui kibuak tha gual in a hung zu tha ta. Ziaphat ah chun Noah leh a insung mite si kha huk, a hung suakcha tau a, hukdaw ahi tau a. Ahinla, kum 100 vâl ma chance kibang, same chance a piakte haw, zia haw zosia kuang kituk nuam lote haw kha tui sâng khan a mangthai vek tau. Taksa lam thina bep ahi pua, thagau lam tiang in le a thi nalai ding ahiu maw. I pu Noah ahile chu tui sâng let ding kha kituakpi dingin a kisingsa, prepare nasa tak in kum 100 vâl preparation a nei ahi. Zia bep chu hilo in Pathian tuak dingin a kisa zo ahi tina ahi. A kisingsa zo lote kha chu taksa le thagau in le a mangthai khawm tau ahi. Tuni hun a hin ka suapite haw, tuchung coronavirus in i suakcha ahi mai thei hi. Ama bawk chu kum kit leh kisiam pha nang ka, ahiloleh hun khat phat khat piangthak nang ka i ti ahi chun chu, dani tak leh vai gei ta leh, e chun ei â ding ah chance um talo ding ahi. Ziak a chun Pathian in tuni tak hun a hin, la Pathian tuak dingin kisa zo tan. Khawvel pumpi Pathian in warning, coronavirus, medical researcherte, doctor thiam tamtakte haw'n le tuni tiang ah le a damna damdawi mudok nailo, siamdok nailo kiti chu Pathian warning hi mai ahi. Maw, mihingte i gitlonau a sâng tâk ziak hi mai ding ahi. Sodom leh Gomorra hun lai kha leh a thanhuai ziak uh, homosexuality, lesbianism, numei leh numei, pasal leh pasal thanhuaina. Tu'hin le i gam ua hin homo i tite haw bang hi hung um a ta chu, Western gam bep hi talo, eu gam ah le numei leh numei, same sex, gay marriage ti bang chu kilâk ma ma zing ta. Noah khang sâng ah gilo zaw ahi tau ka suapite haw. Noah khang ah khan a ne un a dawn u, numei pasal a kichêng sek ui a ti Bible in. Himaleh tu khang ah hin nêk leh dawn bep hi talo, Zoar number 4 kikâpte, nganja chêpte, ahiloleh muam thawte, injection-te, numei leh numei kichênnate, pasal leh pasal kichên, Noah hun lai sâng in tu khang hi khang gilo, khang phalo zaw kihi ta hi. Ziak a chun Pathian in khawvel pumpi warning ei piak ahi. Zia warning ei piak ah, la Pathian tuak dingin kisa zo tan ti Pathian in ei gen zing ngal ah, kisiam pha nuam lo, kisa zo diak lo, Pathian kituakpi nuam diak lote â ding ah chun chu kumtuang thina, gawtmun gehen meidil, zia chu hi mai ding ahi. Ziak a chun tuni hun ah hin mi zosia'n a tawpna'n Pathian i kituakpi ding ahi. Pathian kituakpi ding ah kisa zote chu ahile, lim leh kipâk tak leh thamuang tak in thi ding ahiu a, Pathian kituakpi ding ahiu a. Ama bawk chu Pathian kituakpi ding ah kisa zo lo, piangthak lo, piangthak nuam lo, lunghei nuam lo, sual sim nuam lo, a gitlo haisan nuam lote kha chu a thi phat tak ua leh buai pan ding ahiu. Lunggim ding, lungngai ding, beidong ding, lauthawng ding ahiu. Ziate chu gawtmun meidil ah chang ding ahiu a. A kisa zote chu kumkhuatuang hinna, vankhawpi chang ding ahiu. Ziak a chun tuni hun ah hin ka suapite i leng tak mai u, Lalpa i Pathian tuak ding ah i kisak zaw chiat uh a poimaw ahi ti hi tuni tak ah Pathian thucha tawmcha'n i gen thei hi'ntin, mihem kam hi i gen khial, i gen val, Pathian in ei ngaidam intin, i gen kha um sunte i chan chiat uh, ei leh i insung mite zosia Lalpa i Pathian tuak ding ah kisa zosa um thei dingin Lalpa'n i chan chiat uh dingin a thu ei malzawl piak ta hen la. Pauchap hitiu. Chungnung pen um ka pu ka pau, Abraham, Isak leh Jakobte Pathian, Hepa, Kangvai MPCS compound ah ka suapi u leh naute mun chuam chuam ah umte haw, gam chuam chuam ahte va zindok ah a umnau u, khawvel pumpi natnate haw ziakin gam lam ah hung kile in, zia tak lai tak ah hin government thupiak dungzui in aw, Lalpa, ni 14-te kikul dingin a hung um u, Lalpa, tuni tak hun ah YVA lawi upate haw'n la chanchinpha, la thute haw holimna phat mang ding ah ei chialna dungzui u. Zia hunte haw Lalpa, ahi ka suapi u leh naute, zia tak lai tak ah kikulte tawh, YVA lawi upate haw tawh Lalpa, la chanchin, Lalpa, la thuchate haw ka pu Joshua ahilo, ka pu Amos mangcha, Lalpa, la thugente haw holimna phat chomchate haw hung mang zo thei ta, hun pha damna phat pha lei piak ziak un la kiang in kipâkthu ka hung gen ahi. Lalpa, ka gitlonateu ziak a, nangma'n Calvary Cross ah ka thi sik ua la hung thi ziakin la kiang in kipâkthu ka hung gen ahi. Thiamlo ka channau ah kipat a thiam ka chan theina ding uh, thina kipat a la hung thaw kit ziakin le la kiang in kipâkthu ka hung gen ahi. Khrista umte â ding ah chun thiamlo channa him a um ta puai ti. Lalpa, nangma umte â ding ah thiam channa ka chan ziak un le la kiang in kipâkthu ka hung gen ahi. Kuale ama ging taphotte mangthai lo ah kumtuang hinna nei ding ahiu ti. Nangma Jesu Khrista Pathian chapa ka hukdampau ka Lalpau ahi ti ka pom ua ka taksan ua ka gin ziak un le la kiang in kipâkthu ka hung gen ahi. Zia tak lai tak ah ka suapi unaute haw quarantine ah hung kikulte haw ngei hile, zia corona virus ah kipat in nangma'n veng him inla, Lalpa, gam chuam state chuam ah pat ah Lalpa nang in amau la hung pui a, damlo hita'n theina, tuaksiat theina lak ah te, Lalpa, keimau Manipur leh Churachandpur district sung ngei le Lalpa nangma'n la hung pui tun piak tâk ziakin le la kiang in kipâkthu ka hung gen ahi. Lalpa, zia tak lai tak ah a kikul nikhua hung kichai hun ah a family mite haw tawh le lim leh kipâk tak ah kilamtua thei dingin, damtâng tak ah kimutua thei dingin amau pui dingin le la lungsiatna la panpina ka hung don ahi. Lalpa, tuni tâk hun ah la thu ka ngaithâk gual ua, nangma kituakpi thei chiat ah, Lalpa, kisingsa zosa um thei chiat dingin la thu ei malzawl piak dingin le la panpina ka hung don ahi. Mihing ka hiu a, ka genkhial, ka genvalteu ei ngaidam inla, ka genkhâk ka dotkhâk um sunteu la lopina dingin, ka chan chiat ua dingin la thu ei malzawl piak dingin ei hukdamtu ka Lalpau Jesu Khrist min in la panpina ka don ahi. Amen. Ta leng u, Pathian in malsawm hen aw.